Folofola. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu, kau malanga, tokoni ʻetau faʻu malanga, pea mo e ngaahi fatongia malanga kuo falala mai kia kitautolu ʻe he siasi, kau maʻa kitautolu kau akonaki, kau maʻa kitautolu, tautolu manako ki he fanongo ki he folofola, hangē ko e ngaahi feohiʻanga pakipaki, mo e ngaahi feohiʻanga ke talanoaʻi e moʻoni folofola. ʻOku ou tui ʻe tokoni ʻetau ako Tohi Tapu ki ha kinikini atu. Pea ko hono fakamaama kitautolu, fakatefito pē, pea mei he folofola. Hangē ko e fakatalanoa ki ai heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa, talamai ko ʻetau ngāue ko eni fai ha poto ʻa e tangata. Mole ke mamaʻo. Ko ʻetau ngāue mo ʻetau ako ko eni mei he folofola, ʻoku fai ʻaki pē ia e fakahinohino ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ne hanga fakamaama kitautolu. Fakamaama kitautolu, haʻu talanoa ki ai e kosipeli, fakamahino kitautolu. Ngāue mo e fatongia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko hono tataki pē kitautolu ki he ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he funga ʻo e kolosi. Ko ia ko ʻetau lea pē ʻi he ʻaho ni, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki heʻetau kei maʻu ʻa e moʻui, maʻu ʻa e faingamālie ke tau talanoa ʻi heʻene folofola. ʻOku ou tui ko e fakakoloaʻanga ia ʻo e ʻaho. ʻOku tau lotu maʻu pē he pongipongi, fakafetaʻi ʻEiki, mālō e maʻu moʻui. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e maʻu e moʻui ia ko ia ke tau ō ʻaki ʻo fakatōliʻa hotau kakano he matelie ʻo e māmani, ka ko e ʻuhinga ko ʻetau maʻu ʻa e moʻui, ke tau kei fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu. Mālō muʻa siʻi tau mo e ngaahi fua fatongia mai mei ʻapi na, ʻoku ou tui mou sai pē, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi pole kehekehe pē ʻo e moʻui, ʻoku ʻi ai e ngaahi fokoutua fakaesino ʻoku tau moʻua ai, ka tau lotolahi pē, tau ʻilo fakapapau pē ʻoku tau fononga pē, tau ō pē pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē ko e uki ʻa e kiʻi platform ko eni, ke fakaʻaiʻai kitautolu ki he lau folofola, fakapapauʻi ʻoku tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ke tau ō fakaʻaho pē, tau ō mo Sīsū ki ngātai, tau ō mo Sīsū ki falehanga, tau ō mo Sīsū ki tōkanga, ngāueʻanga, kitautolu fānau ako, tau ō mo Sīsū, tau heka mo Sīsū he ngaahi meʻalele, tau ō mo Sīsū he pasi, he lēlue, tau lue fakamālohisino, ʻi heʻetau fononga pē pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ʻetau fononga ko ia, ʻoku ʻikai ke ngata ia ʻi māmani he taimi ʻoku tau fononga ai mo Sīsū. Ko e fakapulipuli ia. Ko e ō ia mo Sīsū ia, ʻe iku ia ki he moʻui taʻengata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ko ʻetau folofola ʻi he ʻaho ni, tefito ʻetau talanoa mo ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni he kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 5, veesi 21 ki he 43. Maʻake vahe 5, veesi 21 ki he 43. Hangē ko hoʻomou meaʻi, pea fakatalanoa maʻu pē ki he hisitōlia mo e kiʻi puipuituʻa nounou, tokotaha fatu kosipeli ko eni ko Maʻake, ʻa ia ko e ʻuluaki kosipeli eni naʻe fatu ʻi he ngaahi kosipeli kotoa. Toki ʻunu mai leva ʻa Mātiu pea mo Luke ke tefito ʻena fatu kosipeli ʻi he ngaahi meʻa naʻe fuofua tohi ʻi he kosipeli naʻe fuofua tohi ʻe Maʻake, hangē ko e pā ngaahi kosipeli leva ia naʻa nau sio fakataha, Mātiu, Maʻake mo Luke. Kehe pē foki e fononga ia, kosipeli ʻa Sione, talanoa pē ia ki loto langi, hangē pē ha fofonga ʻīkale, talanoa pē ia ki he hoko ʻa e folofola ʻo kakano ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fononga pē ia heʻene hala fononga. Kae kehe, ko Maʻake eni, meimei ko ʻene tohi ki he kau Kalisitiane naʻe mafola takai holo ʻi Palesitaine, tautefito kiate kinautolu kau Kalisitiane naʻe ʻi Loma. Aʻu atu ʻene tohi ko e kau sōtia Loma ke nau tafoki, ke nau tafoki ʻo tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea nau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Kae kehe, tau talanoa ʻi he Maʻake vahe 5, veesi 21 ki he 43. Manatuʻi ʻetau faʻa ako Tohi Tapu, tau feinga maʻu pē ke ʻomai e context. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he foʻi talanoa. Tau ʻiloʻi kitautolu ʻi he Maʻake vahe 4. Naʻa tau faʻa talanoa Maʻake vahe 4, kamata mai mei he veʻe Tahi Kāleli, fononga ai e kau folau ʻa Sīsū he Tahi Kāleli, pea talamai naʻe, ʻa ia ko e konga kimui he vahe 4, naʻa nau aʻu ki he kauvai ʻe taha. ʻA ia leva ko e aʻu mai leva ki he Maʻake vahe 5, ko ʻenau aʻu ia ki he kauvai ʻe taha. Ko e hili mai eni ʻenau folau mai, naʻa nau fepaki ai pea mo e matangi hou pea lolou ai ʻe Sīsū ʻa e matangi ʻi he Tahi Kāleli. Pea ko e hili eni hono taʻofi ʻe Sīsū, pea ko ʻenau tūʻuta eni ki he kauvai ʻe taha. Ko e aʻu eni ʻenau folau. Manatuʻi naʻe talanoa ʻa Sīsū, fakahekeheka e kau ako, ke nau folau ki he kauvai ʻe taha. Pehē he ngaahi fatu kosipeli ia, nau pehē ko e feituʻu ko Kekesa, ko Ketala. Pea ko fē he feituʻu e kauvai ʻe taha, ka ko e talamai, naʻa nau tūʻuta ʻo aʻu ki he kauvai ʻe taha. ʻA ia ko ʻenau aʻu ko eni ki he kauvai ʻe taha ko e Maʻake vahe 5 ia. Kamata ai mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 20. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 20, talanoa ia ki he taimi naʻe hopo atu ai ʻa Sīsū pea mo e kau ako. Hopo atu ʻa Sīsū pea mo e kau ako, ʻoku ʻi ai e tangata naʻe ului sino ai ʻe he tēvolo. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 20. Ului sino ai ʻe he tēvolo pea ne lele mai ʻo. Mālie, ʻilo lelei pē he tēvolo ia Sīsū. Tala mai Sīsū ko koe naʻe ʻAlo ʻo e ʻOtua taupotu. ʻEke atu ko hai ho hingoa, tala mai ko hono hingoa ko Kongakau. Ko e Kongakau pe ko e lea faka-Kalisi, pe ko e Lisione. ʻUhinga ia ko e tokolahi, ko e fuʻu kakai tokolahi, fanga tēvolo tokolahi, nau ʻalu fakataha ʻo nau ului sino he tangata ko eni. Kae kehe hangē ko hoʻomou meaʻi, ne hanga ʻe Sīsū ʻo tuli e fanga tēvolo ko eni ʻo fakahū nautolu ki he fanga puaka. Pea lele e fanga puaka ʻo tō ki tahi. Ko Maʻake, pea mo Luke, naʻa na hiki tohi ʻe naua e talanoa, talanoa tatau ʻa Maʻake mo Luke. ʻIkai ke talanoa ʻa Mātiu ia ki he foʻi faitoʻo ko eni mo e tuli tēvolo ko eni ʻa Sīsū, ʻi he tangata ko eni, ko Maʻake pē pea mo Luke. Kae kehe, hili ko ia e talanoa ko eni ʻa e tuli ko eni ʻa e tēvolo pea mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he tangata ko eni, tala mai naʻe foki leva ʻa Sīsū, ʻa ia naʻa nau toe foki leva ʻi he tahi Kāleli, ki he kauvai ko eni naʻe fai ai e malanga ʻi he vahe 4. Naʻa nau toe foki atu ki he kauvai ko ia, naʻe fai ai ʻene malanga ʻi he vahe 4, talanoa e pulopula, pea mo e taha mo e talanoa e tengaʻi mūsita, kuo talitali mai ai e kakai. ʻA ia ko ʻenau foki atu ko ia ko e talanoa ia ʻa e ako Tohi Tapu e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tefito ai ʻetau talanoa e ʻaho ni mei he veesi 21 Maʻake vahe 5 ki he veesi 43, ʻa ia ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Manatuʻi, kamata pē mei he Maʻake vahe 5, veesi 1 ki he veesi 20, ko e talanoa ia hono tuli e tēvolo naʻe ului sino ʻi he tangata ko eni. ʻAlu ki he fanga puaka, hūfanga he fakatapu. Pea hili leva ʻenau ʻi he fonua ko ia ʻoku talanoa ʻe Mātiu ia ko Kētala, pe he Maʻake ko Kekesa, pe ko fē feituʻu ko ia. Pea hili leva ʻenau fai ʻa e faitoʻo mahaki ko eni mo e tuli tēvolo ko eni, pea naʻa nau toe foki he tahi Kāleli, ki he meʻa ko eni naʻe fai ai e malanga ʻe Sīsū ʻi he vahe 4. ʻA ia ʻoku fai hoko ai ʻa e event mo ʻetau talanoa ʻo e ʻaho ni ʻi he veesi 21 ki he veesi 43. Kae kehe, tau lau pē e ngaahi veesi he foʻi talanoa e ʻaho ni, pea fai ai ʻetau fakaʻuhinga, hili kotoa e ngaahi veesi 21 ki he veesi 43, pea toki fai leva mei ai ʻa ʻetau fakaʻuhinga, mo ʻetau interpret, mo ʻetau tefito ki he reflections, apply mai ki heʻetau moʻui, hā e ngaahi meʻa ke malangaʻi, hā e ngaahi moʻoni ke tau hanga malangaʻi ʻaki e folofola ko eni, hili e fanongo e kakai he malanga ki he foʻi potu folofola ko eni, nau foki mo hā e koloa. Hā e koloa te tau ʻinasi ai, kae meʻa tēpū, ʻuluaki fakaʻinasi ʻaki kitautolu e folofola ko ia, kau malanga, pea toki ʻofongi ʻaki ʻa e kakai fanongo he malanga. Kae kehe veesi 21 ki he veesi 33 pehē hono fakalea, Maʻake vahe 5. Pea ko eni, kuo foki ʻa Sīsū ʻi he vaka ki he kauvai. Pea fakataha kiate ia e fuʻu kakai lahi, pea naʻa ne ʻi he matātahi, mo e haʻu ha tokotaha ʻo e kau pule ʻo e falelotu ko hono hingoa ko Sailosi. Pea ʻi heʻene vakai kia Sīsū naʻa ne hinga atu ki hono vaʻe, ʻo ne kole lahi kiate ia ʻo pehē, Ko siʻeku kihiʻi fefine ʻoku tauʻaki, taumaiā ʻoku ke meʻa ange ʻo ʻai ho nima kiate ia, koeʻuhi ke ne hao ai ʻo moʻui. Hangē ko e fakatalanoa, ko e foki mai eni ʻa Sīsū pea mei he kauvai ʻe taha ki he kauvai naʻe fai ai e malanga ʻi he vahe 4, ʻo ne fetaulaki ai mo e tangata ko eni ko Sailosi, tala mai ko e pule ia ʻo e falelotu. ʻOku matamata kiate kitautolu ko Sailosi ko e haʻa Līvai ia. Hangē ko e kakai foki haʻa Līvai naʻe talanoa mei he Fuakava Motuʻa ko kinautolu naʻe tokanga ki he ngaahi ngāue ʻo e sinakoke, pe ko e temipale, pe ko e falelotu. Matamata leva ko Sailosi, ko hono ngaahi fatongia ʻi he temipale, pe ko e falelotu, ko hono folahi e ngaahi tohi lao, ke haʻu e kau taulaʻeiki ʻo lau. ʻIkai ke ngata ai ko e fakahokohoko mai e ngaahi faiʻanga lotu, e ngaahi service, e ngaahi lotu ʻa e kakai, e ngaahi temipale, pe ko e sinakoke, ʻikai ke ngata ai, ko e tangata ia naʻe tokanga lahi ʻaupito ki hono akoʻi ʻo e fānau he temipale, fekauʻaki mo e lao ʻa Mōsese, ngaahi fakahinohino. Tau ʻilo foki mei he talanoa ʻa e kei siʻisiʻi ʻa Sīsū, naʻe kumi holo ʻene ongo mātuʻa, naʻe maʻu ki he temipale. Fai mai ʻene talanoa mo e mātuʻa, ʻa ia ko e ngāue ʻa Sailosi. ʻOku nau uki mai ʻa e fānau, kau hako tupu kotoa e fonua ko ia ʻo ʻIsileli, ke ō mai ke akoʻi kiate kinautolu ʻa e lao ʻa Mōsese mo e ngaahi tala tukufakaholo motuʻa ʻIsileli, ke fakamahino, fakatutupu ʻaki ʻenau moʻui. Kae kehe, ʻa ia ko e ngaahi fatongia eni ʻo e tangata ʻo e pule ʻo e falelotu, pe ko e tangata ko eni ko Sailosi. Mahino pē ia, ne ʻilo, ne tui ʻa Sailosi, naʻa ne ʻilo mei he folofola, ʻe ʻi ai ʻa e Mīsaia, ʻe tokotaha ʻe hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻOtua, ʻe hoko mai ko e Mīsaia, pea te ne lava, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea, te ne lava fakaʻā ʻa e pipiki, te ne lava fakamoʻui ʻa e mahamahaki, pea mo e ngaahi, ko e ngaahi mafai ko ia ʻiate ia. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe haʻu ai ʻa Sailosi, ʻo fakafetaulaki mai kia Sīsū, ʻi he matāfanga ʻo e tahi Kāleli, Sīsū haʻu. Haʻu muʻa ke tau ō ki, ko siʻeku kiʻi ʻofefine ʻoku tauʻaki. ʻA ia ko e talanoa e tauʻaki ko e ʻuhinga ʻoku mei mate, hūfanga he fakatapu. Toe siʻi pē ʻene kiʻi moʻui, tupunga mahalo ko ha mahamahaki, pe ko ha fokoutua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tui ki ai ʻa Sailosi, ʻe lava ʻe Sīsū ʻo faitoʻo ʻa e mahaki ko eni. He ʻoku tui pē ʻoku fanongo ʻa Sailosi he ngaahi ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. ʻE lava ʻe Sīsū ʻo faitoʻo ʻa e mahaki ko eni, te ne lava fakamoʻui ʻene kiʻi taʻahine mei he mahamahaki mo e fokoutua hono sino. Meʻa naʻe teʻeki lava ʻe Sailosi ia heni ʻo fakapapauʻi, ʻe lava nai ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu ʻa e mate, ʻa e tokotaha kuo pekia mei he mate? Meʻa pē ʻoku ʻilo, ʻoku tui ki ai ʻa Sailosi, matamata ʻi he hiki tohi ʻa Maʻake, ko ʻene lava ʻe Sīsū ʻo faitoʻo ʻa e mahaki. Ko e tokotaha ko ē kuo ʻosi pasi, manatuʻi foki ko e kuonga ia ʻo Sīsū, ko e kuonga ko eni ia naʻe fuʻu fakaleveleva e mafai ʻo e mate. Talu e fononga mai mei he Fuakava Motuʻa ia, hangē ko e ngaahi tohi Tangilāulau, e tohi Koheleti, ko e ngaahi talanoa kotoa ko ia ia, talanoa kotoa pē kau fatu Saame, ʻa ia ko Tēvita, ka Solomone, mo honau mafai kotoa pē. Nau lava e māmani kotoa pē, ka ko e matapā ʻo e mate, ʻikai ke nau lava, ʻikai ke nau toe ʻilo toko, ko e hā e meʻa ʻe hoko, what happened to our life after the death. Ko e meʻa ʻoku nau ʻilo kinautolu ia, talu e fononga mai mei he Sēnesi ʻo aʻu mai kia Malakai, ko e ngataʻanga ʻo e mate, ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui ʻa e tangata. Teʻeki ke fakapapauʻi ia ai, ʻoku ʻi ai e incarnations, pe ʻoku ʻi ai e toe resurrections, ʻoku ʻi ai e toetuʻu, ʻoku ʻi ai e life after the death. ʻA ia naʻe kau ai ʻa Sailosi ia, pea mo e kau Līvai, mo e kau taulaʻeiki, teʻeki pē ke nau fakapapauʻi nautolu, pe ʻe lava ʻe Sīsū. ʻOku ou tui ko e fehuʻi ia ʻa Maʻake ke ofongi tautolu kau malanga. ʻE lava nai ʻe Sīsū, ke fokotuʻu mai e tokotaha kuo ʻosi pasi ia ʻi he matapā ʻo e mate? Meʻa ena ke fifili, teʻeki ke fakakaukau e kau taulaʻeiki ia mo e kakai he sinakoke mo nautolu Sailosi mo e kau na, ʻe lava nai ha taha, manatuʻi, mahalo ʻoku nau fakakaukau ko e mafai ʻo Sīsū, mo e Mīsaia, ko e fakamoʻui pē tokotaha mahamahaki. Ko hono puke mai pē moʻui ʻoku teʻeki ke aʻu ki he mate. Ko e ʻuhinga, ko ʻene pasi pē he keiti ʻo e mate, ʻoku ʻikai ke toe lava ia, he mafai ʻo Sīsū, mo ha taha ʻi māmani, he kuo fakaleveleva e fuʻu mafai ia ʻo e mate. ʻOku ou tui ko e kiʻi meʻa ia, naʻe ʻikai ke fuʻu mahino kia Sailosi. Mahino pē kia Sailosi ia, ʻe lava ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻa e mahamahaki. Kae kehe tau hoko atu ki he veesi 24. Hoko foki hono fakaafeʻi ko e pita mai, pea nau ʻalu, veesi 24, pea nau ʻalu, pea ʻalu ia mo e kau tangata ʻo hangē ko Sīsū, pea muimui ki ai e fuʻu kakai lahi, pea nau fetaʻomi mai kiate ia. ʻA ia lolotonga e fononga, pea tali lelei ʻe Sīsū, nau fononga ko ē mo Sailosi, ke nau ō ki he ʻapi ʻo Sailosi, ko e ʻuhinga ke fakamoʻui e kiʻi taʻahine ko eni. Tala mai naʻe muimui e fuʻu kakai. Naʻe ʻi ai mahalo e fuʻu kakai pē eni naʻa nau mamata ʻi he vahe 4 ʻo Maʻake, ʻi he ngaahi malanga e pulopula mo e tengaʻi musita, pea hoko atu e folau ʻa Sīsū mo e kau ako he tahi Kāleli, ʻo fai e faitoʻo ko eni ʻi he vahe 5 mo e tuli tēvolo, pea nau toe foki atu ʻo kei talitali mai pē fuʻu kakai ke fanongo. Kae kehe, nau muimui kotoa ia Sīsū mo Sailosi, ke nau ō mamata, ke nau ō mamata he meʻa ko eni ʻoku hoko. Haʻu leva ki he veesi 25, pea nau fale ā. Lolotonga e mātuʻi, ko e lolotonga eni ʻenau fononga ki ʻapi ʻo Sailosi. Pea naʻe ʻi ai ha fefine ʻe taha, ko e ʻau toto ʻo taʻu 12. Pea lahi ʻa e faitoʻo fakamamahi kuo fai kiate ia ʻe he kau faitoʻo tokolahi. Pea kuo ʻosi atu siʻene koloa kotoa ka ʻikai ʻaupito te ne ʻaonga ki ha meʻa. Kae kehe, naʻa ne fakaaʻau ki mui. Pea kuo ne fanongo ki he talanoa ʻo Sīsū, pea ne haʻu mo e kakai mei hono tuʻa ʻo ne ala ki hono kofu. He naʻa ne pehē, kapau te u ala kiate ia, neongo ko hono kofu pē ē, ʻe fakamoʻui au. Mālie, lolotonga eni e talanoa e fononga ki ʻapi ʻo Sailosi, ʻoku ʻi ai e kiʻi fefine ia. He fuʻu lolotonga pupunga ko eni e kakai, mālie hono talanoa ʻe Sailosi, ʻa e foʻi event ʻe ua ʻi he foʻi talanoa pē ʻe taha. Fononga eni ke fai e fakamoʻui ʻa e mahaki ko eni ʻo e kiʻi taʻahine taʻu 12 ʻa Sailosi, lolotonga e puputuʻu ko ia mo e tokolahi ʻa e kakai, ʻoku ʻi ai e kiʻi fefine ia. Ko e fineʻeiki ko e ʻau toto, ʻoku ou tui pē ʻoku ke meaʻi pea u lave, ʻau toto ko e taʻu eni 12. Pea tala mai naʻe lahi ʻene ngaahi faitoʻo, pau pē naʻa ne ʻalu ʻo kumi ʻa e ngaahi faitoʻo fakalouʻakau, faitoʻo fakatukufakaholo motuʻa ʻa e kakai ʻIsileli, pea ʻosi ʻene koloa, ʻikai pē ke ʻaonga ia. Fakaaʻau ʻene moʻui ʻana ki mui. Pea tala mai naʻa ne fanongo pē. Meʻa ko e mālie ia. Naʻa ne fanongo pē ki he talanoa ʻa Sīsū. Tau kiʻi tuʻusi ange ʻo talanoa ai. Manatuʻi lahi e ngaahi kosipeli pea mo e ngaahi hiki. Folofola maʻu pē ʻa Sīsū. Hili pē ʻene folofola ha konga pea tala mai, ko ia ʻoku ne telinga ke ne ongoʻi. ʻA ia ko e power, pe ko e ivi ʻo e fanongo ki he ʻEiki ko Sīsū. Tala mai ko e fefine, tala mai naʻe ʻalu ʻo fakatotolo pea te ne ʻilo ia ʻa Sīsū pea te ne muimui, ko ʻene foʻi fanongo pē ki he talanoa ʻa Sīsū, pea langa ai e tui. Ko ʻene fanongo, ʻa ia ʻoku ou tui au ke ofongi kitautolu, ke mahuʻinga e taimi ʻoku tau ō ʻo tangutu he malanga, ʻo fanongo ki he malanga. He ko hoʻo ongoʻi ko ia, ʻoku ne fakalanga e tui, he ko e ongo ko ia, ko e foʻi power ko ia, that's the Holy Spirit. ʻOku ne hanga ʻo fakaivia, ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahi, ʻoku ne ofongi kitautolu. Tala mai fakalea maʻu ʻaki pē ʻe Sīsū, ko ia ʻoku telinga ke ne ongoʻi, ke ne fanongo, he ko e power ʻa e fanongo. Kae kehe, ko e fefine ʻau toto ko eni naʻa ne fanongo pē ki he talanoa ʻa Sīsū. Pea ne haʻu mo e kakai ʻi hono tuʻa. Pea ko ʻene fakakaukau, heʻikai ke u lava ʻo toe ui hake, he kuo hanga e fononga ia ʻa Sīsū ki he ʻapi ʻo Sailosi ke ne kiʻi taʻahine. Meʻa pē naʻe haʻu ki heʻene ʻatamai, ke ne ala pē ki he kapa e kofu ʻo Sīsū. Kehe pē ke ne ala, he kuo ne ʻosi ʻilo fakapapau pē ia, kuo pau pē ke moʻui ia. Fakafetaʻi ʻEiki, pau tui kuo ofongi mālie pē, lolotonga ʻetau ʻamanaki ki he ʻapi ʻo Sailosi mo e mana ko ia. Ofongi pē kitautolu ia he fefine ʻau toto, hūfanga he fakatapu. ʻEne ala pē ke ne fanongo pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne ala pē ki he kapa hono kofu, ka ne maʻu e moʻui. Fakafetaʻi. Veesi 29, hili e ala ko eni ʻa e fefine ki he kapa e kofu, manatuʻi tokolahi ia. ʻIkai ke ʻilo ʻe Sīsū ko hai koā e tokotaha. ʻIkai ke veesi 29 ki he veesi 31 pea no fakalea. Pea mātuʻu leva ʻa ʻene ʻau, ʻo ne ongoʻi, ʻuhinga ko e talanoa eni ki he fefine. ʻO ne ongoʻi ʻi hono sino, kuo ne moʻui mei hono mamahiʻanga. Ka ka ʻilo leva ʻe Sīsū ʻi hono finangalo, kuo ʻalu atu meiate ia ha mālohi. Pea ne tafoki ki he kakai ʻo ne pehē, ko hai ne ala ki hoku kofu? Pea pehē ʻe he kau ako kiate ia, ko hoʻo lau koā, ko hai kuo ne ala kiate au? Ka ʻoku ke vakai ki he kakai ʻoku nau fetaʻomi mai kiate koe. Talamai he veesi, kiʻi foʻi konga veesi, veesi 29 ki he veesi 31, naʻa ne ala pē ki he kapa he kofu ʻo Sīsū, pea naʻe mātuʻu leva ʻa ʻene ʻau. Hūfanga he fakatapu. ʻA ia ko e talanoa ko eni, naʻe siʻi sai leva ʻene puke ko eni ko e ʻau toto, ʻoku tau ʻilo kotoa pē ke meaʻi pē, pea u laveʻi ʻa e fokoutua ko eni ʻau toto tautefito taha ki he siʻi houʻeiki fafine. Pea naʻe hoko foki ia he kuonga ko eni ia ko e hoko ha taha ʻau toto tautefito ki he houʻeiki fafine, naʻe hangē ʻoku taukaeʻi, pea hangē ʻoku māʻi kinautolu ia he kuonga ʻo Sīsū. ʻE, ʻuhinga naʻe fakalea ai ʻe Maʻake ʻo pehē, naʻe ongoʻi ʻe he fefine ʻi hono sino kuo ne moʻui mei hono mamahiʻanga. ʻO ko e lea ko ia he lea faka-Kalisi, ko e suffering. ʻA ia naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene suffering ko e ʻuhinga ko ʻene palopalema ʻau toto, ka ko ʻene suffering ko e ʻuhinga ko e taukaeʻi ia. Ko hono fakamavahe, hangē pē ʻa e ʻau toto ia, hūfanga he fakatapu, he kuonga ʻo Sīsū ko e leper, pe ko e kilia. Ko e kakai naʻe ʻave ʻo fakamavaheʻi, hangē ha kakai ʻoku māʻulalo he society, kakai ʻoku ʻikai ke fie ofi ha taha, ʻikai ke fie tangutu fakataha mo ha kakai. ʻE aʻu pē ki ha taimi te nofo fakataha kita mo e kakai pē tokua ʻoku te angahala, ko e curse kinautolu. ʻUhinga ia, naʻe ala pē ʻa e fefine ia ki he kapa kofu ʻo Sīsū, talamai naʻe mātuʻu ʻene ʻau pea naʻe ongoʻi ʻi hono sino. Kuo ne tauʻatāina mei he fokoutua ko eni. ʻIkai ke ngata ai, kuo ne tauʻatāina mei he mamahiʻanga, mei hono taukaeʻi, mo hono tuku hifo, mo hono lōmekina ia ʻi he society. Kae mālie, lolotonga ko eni ʻa e fetuiaki ʻa e kakai tokolahi ko eni, naʻe ʻafioʻi ʻe Sīsū ia ʻi hono finangalo, ʻoku mahuʻi ʻa e mālohi meiate ia. Pea ne tafoki, ko hai naʻe ala ki he kapa hoku kofu? Ko e meʻa ʻuluaki ʻoku fakaʻilo mai kiate kitautolu, mahino kiate kitautolu ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua moʻui, ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e power ʻi heʻene moʻui. Ka ala ha taha ki ha konga pē hono sino, te ne maʻu ʻa e moʻui. Tautefito kau ako, te mau ʻilo fēfē koā, sio mai ki he tokolahi ʻa e kakai. Tui kitautolu naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū. ʻAfioʻi pē fēfē, ka ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ki he kau ako ke nau mamata ki he meʻa ko e tui. Fiemaʻu ʻe Sīsū ki he kau ako mo e kakai, ko e kakai ʻeni naʻa ku haʻu au ki ai. Talanoa kia Luke. Ko e kakai ʻeni ne taumuʻa ai, ʻoku ʻikai ke u haʻu au ki ha māʻoniʻoni. Naʻa ku haʻu au ki he angahala. Naʻa ku haʻu au ke fakaʻeveʻeva e pipiki, ke fakaʻā e kui, ke fakamolemole ʻetau angahala, ke fakamoʻui kitautolu mei hotau mamahiʻanga ʻo hangē ko e siʻi fefine uitou ko eni. Pea ʻikai ke, tau hoko hifo ki he veesi 32. Veesi 32 ki he 34, pea pehē leva ʻe Maʻake, ka ka vakai foli pē ʻe ia, ʻa ia ko e ʻuhinga naʻa ne fekumi holo pē ʻe Sīsū, feinga pē ʻa Sīsū ia, ke ʻai mahino kiʻi taʻofi, Sailosi, talitali mai, kiʻi taʻofi ʻetau ʻalu ki hē, kau kumi ange ko hai naʻe ala mai ki he kapa hoku kofu. ʻE? Kiʻi taʻofi hifo, tau kiʻi tuʻu hifo. Kae vakai ange ko hai naʻe ala ki he kapa hoku kofu. ʻA ia ko e veesi 32, ka ka vakai foli pē ʻe ia ke ʻilo ʻa e tokotaha kuo ne fai ʻa e meʻa ko ia. Veesi 33, pea ko e fefine ʻi heʻene vakai ʻa e meʻa kuo hoko kiate ia, naʻa ne moʻulifia mo tetetete. ʻO ne haʻu ʻo hinga ʻi hono ʻao, ʻo ne vete atu hono kotoa. Veesi 34, ka ka pehē ʻe ia, Ngāata, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻAlu ʻo fiemālie pē ā, pea ke moʻui mei ho mamahiʻanga. Fakaongoʻi foki he fefine, ko e fekumi ko ena ʻa Sīsū ko e ʻuhinga ko ia. ʻE, ko e ʻuhinga he ko ia naʻe ala ki he kapa ʻo e kofu, pea ko eni kuo mātuʻu hono fokoutua ko e ʻau, hūfanga he fakatapu, pea ʻoku ʻikai ke ne toe ongoʻi pe kuo fakamoʻui ia mei hono mamahiʻanga, ʻoku ʻikai ke toe taukae, ko au, ʻoku ʻuhinga mai ko au eni. Hangē ko e fakatātā, taʻofi Sīsū ʻetau fononga mo Sailosi, ʻo leva hifo ʻetau ʻalu ki hoʻo ʻapi Sailosi, kae kumi ange heni. Pea ʻi he maʻu ko ē ʻe Sīsū he hinga lafalafa atu ʻa e fefine, pea ko e folofola eni ʻa Sīsū kiate ia, veesi 34, ka ka pehē ʻe ia, Ngāata. Ngāata foki ko e lea greeting, peace be with you, ʻe? Ko e ngāueʻaki he ngaahi faʻu kosipeli ko e, siʻoto ʻofa atu, ngāueʻaki he ngaahi lea Efalata, ko e ngaahi lea ia, fetuʻutaki, greeting ia ʻa e kakai ʻIsileli mo e kakai Siu he kuonga ʻo Sīsū. Pea ko e folofola ʻa Sīsū, Ngāata, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻAlu ʻo fiemālie pē ā, pea ke moʻui mei ho mamahiʻanga. Ha toki koloa fungani taha, tau nofo kau malanga, kau akonaki ke meʻa mai, ʻi ai ʻa e ʻaho kuo folofola pehē mai ʻa Sīsū kiate kitautolu, Ngāata, ka ne ui mai hotau hingoa pea ne tala mai, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Tui mei fēfē? Tui ko eni ʻi he fanongo pē ʻa e fefine ʻau toto, naʻa ne fanongo pē ki he talanoa ʻa Sīsū. Taimi ni mei he ngaahi ʻaho ni, tau fanongo pē ki he malanga, tau fanongo pē ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ko e hā ʻoku tau kei taʻetui ai? Ko e hā ʻoku tau kei loto siʻi ai? Ko e hā ʻoku tau kei manavahē ai? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau kei claim ia ko ʻetau ō mai kia Sīsū, te tau kei fepaki pē mo e afi, te tau kei fepaki mo e ngaahi fanga ʻikai? Ko e hā ʻoku tau kei manavahē? Tau fanongo pē ki he talanoa ʻa Sīsū, tala mai fiemālie ā. ʻIkai ke ngata he fiemālie, pea ke fakamoʻui koe mei ho ngaahi mamahiʻanga kotoa pē. ʻE ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mamahi ai ʻete moʻui, te ala pē ki he kapa ʻo e kofu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamoʻui kita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou tui ko e koloa lahi ia pea fakalotolahi ia maʻa kitautolu, kaungā Kalisitiane, hola pē kia Sīsū. Ala pē ki he kapa ʻo hono kofu. Pea ʻikai ke fiemaʻu ʻe Sīsū ke tau ō mai ʻo fononga mai ke fakatūʻuta mai ha fuʻu ngāue pea haʻu mo ha koloa, ʻikai. Koloa pē ʻa Sīsū ke hoʻo tui pē. Ala mai pē ki he kapa ʻo hoku kofu. Ala mai pē ki he kapa ʻo hoku kofu, ke maʻu koe mo e tangata. ʻE ke hoko atu ʻetau talanoa ki he veesi, manatuʻi foki ko e foʻi context ʻetau talanoa ko e fononga ki he ʻapi ʻo Sailosi. Lolotonga e fononga ʻapi ʻo Sailosi ia, ʻoku hū ai e foʻi talanoa ʻe ko ē. ʻA ia ko ʻetau hanga leva ʻe Maʻake, ʻetau sio ki he mālie hanga ʻe Maʻake ʻo ʻuni e foʻi talanoa ʻe ua ʻi he foʻi event pē ʻe taha. Hoko mai leva ki he veesi 35, ʻa ia ko e ʻosi eni ia e event ia ʻo e foʻi fakamoʻui ia, unexpected ʻo e fakamoʻui ko eni ʻa e fefine ʻau toto. Hoko mai leva ki he veesi 35 ia, pehē hono fakalea. Pea lolotonga ʻene kei lea, ʻa ia ko e talanoa ʻa Sīsū pea mo e fefine ʻau toto, ne tala ange, Ngāata, kuo fakamoʻui koe ia. Pea lolotonga ʻene kei lea, mo e haʻu ʻa e niʻihi ia mei he fale ʻo e pule ʻo e fale lotu. ʻA ia ko e haʻu ʻa e niʻihi ia mei he fale ʻo Sailosi, ʻo nau pehē, Kuo pekia hoʻo fefine, ʻa ia ko e talanoa ia kia Sailosi. Kuo pekia hoʻo fefine, koeʻumaʻā ke fakaongosia ai pē ʻa e tangataʻeiki. ʻA ia ko e lolotonga, manatuʻi, ʻoku tau assume pē, hangē pē naʻe pehē ange ʻe Sailosi, tau kiʻi talitali muʻa heni, kae fakasio ange e fefine ko eni naʻe ala ki he kapa ʻo hoku kofu. ʻOsi leva hono talanoa, pea ko e lolotonga ko eni ʻene kei talanoa mo e fefine, kuo aʻu mai e faʻahinga ko eni mei he ʻapi ʻo e pule. Sailosi, ko eni kuo pekia e taʻahine ia. Ko e hā e meʻa ʻoku toe, ʻe tala ange pē ki he tangataʻeiki kia Sīsū, ke toe hela ange, manatuʻi ʻetau talanoa mei he kamataʻanga. ʻOku teʻeki ke fakapapauʻi ha taha ia ʻi he kuonga ʻo Sīsū, kuo lava nai ha taha ke ne hanga ʻo fokotuʻu ha taha mei he mate. Nofo pē fakakaukau ia e tangata he kuonga ʻo Sīsū, ko ʻene paasi pē ha taha he matapā ʻo e mate ki faʻitoka, ʻikai ke toe lava, ko eni, that's it. That's the end. ʻIkai ke toe lava ha taha. Pea naʻa mo e mafai ʻa Sīsū ki he ʻatamai ʻo e kakai ko eni, ko e foʻi faitoʻo pē ʻo e mahaki lolotonga ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e moʻui. So, ko e haʻu ʻo ka fakahā ia he veesi 35. Haʻu ʻo ka tala mai, ko e hā ʻe toe talaange pē ki he tangataʻeiki ke toe hela ange, pe ko e ke toe ongosia ange, ko eni kuo ʻosi mate e kiʻi taʻahine ia. Kae kehe, hoko hifo ki he veesi 36. Kae ongona ʻe Sīsū ʻa e meʻa naʻe lau, ʻo ne pehē ki he matāpule, ʻo ne pehē atu kia Sailosi, ʻoua ʻe loto siʻi, kehe pē ke maʻu hoʻo tui. Mālie, taimi ʻoku ʻalu atu ai e foʻi konga ke mālie ʻaupito. Talaange ʻe Sīsū, Sailosi, tui ko ena ko ē naʻa ke haʻu ki he veʻe vai Kāleli ʻo talitali ʻaki au, tuʻu maʻu pē e tui ko ia. ʻOua naʻa ke mavahe mei ai. ʻOua te ke manavahē. ʻOua te ke loto siʻi. Tuʻu maʻu pē hoʻo tui. Ko ena kuo paasi e kiʻi taʻahine ia, naʻe tauʻaki, pea ko e taimi ni ia kuo ʻosi mate ia. Kuo ʻosi pekia ia. Tuʻu maʻu pē hoʻo tui, Sailosi. Veesi 37. Pea naʻe ʻikai te ne tuku ha taha ke ō mo ia, ko Pita pē, mo Sēmisi, pea mo Sione, mo e tehina ʻo Sēmisi. Pea nau aʻu ki he ʻapi ʻo e matāpule, pea ʻilo ai ʻe Sīsū ha fuʻu vālau, ko kinautolu naʻe tengihia, mo kinautolu naʻe fuʻu ʻoiauē. Pea hū, pea ne hū ʻo lea kiate kinautolu, ko hoʻomou vālau mo tangi koeʻumaʻā? ʻOku ʻikai pekia e taʻahine ia, ka ʻoku mohe. Ko e toe ʻalu eni ʻa e talanoa ia, ke toe fakautuutu ange ʻa e manavahē mo e ilifia ʻa e kakai ko eni ʻi he ngāue mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAlu atu eni ʻa Sīsū ʻo talaange ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku mou vālau ai? ʻA ia ʻoku mahino foki tautolu ʻoku tau maheni pē, he taimi ʻoku tau putu ai, fetāngihi pea hiva pē, hā e ngaahi meʻa ʻoku tau feinga ke tau pehē ke fakalelu kitautolu, koeʻuhi ko e mole mo e hiki atu ha moʻui ha taha meia kitautolu mei he moʻui ki he mate. ʻAlu atu ʻa Sīsū ia ʻo tuʻu atu ʻi honau lotolotonga, hangē ko e fakatalanoa veesi 37, hanga ʻe Sīsū ʻo seʻe kotoa e kakai, ka ne fili pē ʻa Pita, Sēmisi pea mo Sione ke nau ō mo ia. Pea ko ʻenau tuʻu atu ko ē he loto fale ʻo e kakai, fai mai e fuʻu vālau, talaange, ko e hā ʻoku mou vālau ai? Ko e kiʻi taʻahine ʻoku ʻikai ke pekia ia. Mohe ia. Ko e perspective ia ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e sio ia mei he fofonga tapu pea mo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIkai. Ko e fofonga ʻo e ʻOtua ia maʻa kitautolu ʻi he mate, ʻa e kakai ʻoku pekia tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke mate ia. Mohe pē ia. Ngaahi folofola lelei eni ʻi he ngaahi putu pea mo e ngaahi meʻa fakahoko ngaahi fakalotolahi kiate kitautolu he hoko ha ngaahi mole kiate kitautolu. Mahino kiate kitautolu ko e kakai kuo nau pekia ʻi he tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke nau mate kinautolu, ʻoku nau mohe pē kinautolu. He ʻoku nau mohe kinautolu ʻo teuteu ki he ʻaho ʻe hoko ai e fakamaau, ki he ʻaho ki he puleʻanga te tau ʻinasi fakataha mo e toenga, mo e māmani kotoa ko eni, ke tau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mohe pē ia. Taimi leva eni ʻoku toe manavahē ange e kakai, ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku hoko heni, ko e hā e meʻa ʻoku hoko heni. ʻA ia ʻoku tau hoko leva ki he veesi 40. Veesi 40 ki he 43. Pea nau luma kiate ia. Ka ka hanga ʻe ia ʻo kapusi kotoa kinautolu ʻo ne ʻave ʻa e tamai ʻo e taʻahine mo ʻene faʻē, mo kinautolu ne haʻu mo ia ʻo nau hū ki he potu naʻe ʻi ai e taʻahine. Pea ne puke hono nima. ʻA ia ko e nima eni e kiʻi taʻahine ʻo ne pehē ki ai, Talita kumi. ʻA ia ko hono hiki, Siʻi taʻahine, ʻoku ou tala atu ke ke tuʻu. Pea tuʻu hake leva e kiʻi taʻahine, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ne tuʻu hake e kiʻi taʻahine ʻo ne ʻeveʻeva, he kuo ne 12 taʻu. Pea ʻoho atu leva honau loto ko e ʻoho ka ko ha ʻoho. Talanoa pē hangē ko e talanoa ʻi he vahe 4, ko e manavahē ka ko e manavahē, ko e ilifia ka ko ha ilifia. Veesi 43. Pea ne naʻinaʻi lahi kiate kinautolu ke ʻoua naʻa ʻilo ʻe ha taha ʻa e meʻa ko ia, pea ne fekau ke ʻange haʻane meʻa ke kai. ʻA ia ko e ʻosi ia e folofola e ʻaho ni. Lolotonga e hanga ʻe Sīsū ʻo talaange ʻoku mohe pē ia, talamai naʻa nau luma, pea mei naʻa nau lea atu kia Sīsū, ko hai koe? Ko hai koe te ke lava ʻo fokotuʻu ha taha kuo ʻosi mate? ʻIkai ke, talamai leva he ʻe Maʻake, ne hanga leva ʻe Sīsū ʻo kapusi kotoa e fuʻu kakai. Sai, ko e veesi 40 leva ia ki he veesi 43, ko e talanoa leva ia hono hanga ʻe Sīsū ʻo vete ange pe ko ʻene fakamoʻui e kiʻi taʻahine ko ē. Hili pē eni hono folofola ange ʻa Sīsū ki he kakai, ʻikai, ʻikai ke mate ia, ʻoku ne mohe pē. Naʻa ne ala ki he nima e kiʻi taʻahine, Talita kumi. Ko e lea ia, pe ko e ngaahi lea tau fatongia motuʻa ia he Kalisi, ko hono ʻuhinga pē ʻona ia, kiʻi taʻahine, arise, tuʻu hake. Pea talamai naʻe tuʻu hake ʻo ne ʻeveʻeva, ko ʻene taʻu 12 ia. Pea naʻe ilifia, pea naʻe manavahē, mahino pē ia. He hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai, te ʻi ai ha taha ia ʻi he māmani ko eni, ke ne hanga ʻo fokotuʻu ha taha mei he mate. ʻA e mate ʻoku ilifia, mate ia ko e fili fakamuimui, mate ia ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui ki he kakai ʻIsileli. Sīsū Kalaisi pē, naʻa ne fokotuʻu ʻa e pekia ko eni. Talaange, ʻoange ki ai ha meʻa ke ne kai, ʻalu ʻo ʻeveʻeva, enjoy ʻene moʻui. ʻO fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha, ʻi he fofonga ʻa Sīsū ki he kakai, kiate kitautolu ʻoku tau pekia tui pē ʻi hono huafa. Hangē ko e tui ʻa Sailosi. Pekia tui ʻi hono huafa, ʻikai ke mate ia. ʻOku tau mohe pē kitautolu. He ʻoku mohe pē kitautolu ʻi he fofonga mai ʻa Sīsū. ʻE ʻi ai e ʻaho te tau kaungā kau fakataha mo māmani kotoa ke ʻalofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ke fakamāʻopoʻopo ʻetau kiʻi talanoa ʻo e ʻaho ni, mo ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, mālie ʻetau talanoa mo ʻetau ako Tohi Tapu, foʻi ʻiveni ʻe ua, hoko pē he foʻi talanoa ʻe taha. Lolotonga e fononga ke fakaai e tui ʻa Sailosi ke fakamoʻui ko eni e kiʻi taʻahine mo hono ʻofefine, hoko ai e foʻi talanoa ia ʻo e fefine ʻau toto. ʻOku talanoa ki ai e punake, 596, 96. Lau lelei ʻaupito ia, kau ia ʻi he malanga, kapau te ke malangaʻi e kiʻi foʻi konga ko eni e fefine ʻau toto, talanoa ia, ne ala pē ʻa e fefine ki he kapa hono kofu. Pea ne ivi fakamoʻui ʻo e Lami, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne moʻui ai. Fakamoʻui ai ʻa hono fokoutua, ʻikai ke ngata, fakamoʻui mei hono mamahiʻanga, mei hono māʻanga, naʻe fakamoʻui, pea ko e mahino kia kitautolu, hola pē kia Sīsū. Tau tō pē mo humu he hala fononga. Koloa pē ke tau ala, ala ki he kapa hono kofu. Ko e ʻuhinga ia, fakapapau ke tau tui. Tau tui pē, ko e ʻaho ni naʻe ʻikai ke tau mamata tautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kakai pē ʻo e senituli ʻuluaki mo e kuonga senituli ʻosi. Ko kitautolu, tau fononga pē he fanongo pē ki he talanoa. Fanongo pē ki he talanoa ʻa Sīsū, pea tau tui ki ai. Tau maʻu ai pē tautolu e moʻui taʻengata, ʻo hangē ko e fefine ʻau toto. Hanga ʻe he fefine ʻau toto ʻo fakafofonga mai kia kitautolu e moʻui ʻa, tau fanongo pē. ʻUhinga ia ʻoku toutou feinga ʻa Sīsū ke taaʻi e foʻi nota ko ia. Tala mai fanongo. Pea ʻai ke ke ongoʻi. ʻAi ko e ongoʻi ke hū ki loto, ki hotau laumālie, ke tau fakamoʻoni ko e Mīsaia eni. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, fakahā ʻe Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa. Pea ʻi he fofonga mai ʻa e ʻOtua, kia kitautolu kotoa pē, tau pekia tui. Tau pekia tui. ʻEne fofonga mai kia kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau mate kitautolu. ʻOku tau mohe pē kitautolu. He ʻe ʻi ai e ʻaho ia, te tau toetuʻu fakataha pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e tokotaha kotoa pē, mo e māmani kotoa pē, te tau toetuʻu fakataha ʻi he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻIkai ke ngata ai, fakaʻamu ʻa Sīsū ke fakapapauʻi, ke fakamahino kia kitautolu. Naʻe teʻeki ke aʻu ʻa Sīsū ia ki heʻene pekia, ke ne ikuna ai ʻa e mafai ʻo mate ke ʻaki ʻene toetuʻu mai, pea fakaava mai ʻa e faʻitoka. Naʻe ʻosi hanga pē ʻe Sīsū ia ʻo fōngia pē ʻa mate. Naʻe ʻosi hanga pē ʻe Sīsū ia ʻo songo pē ʻa e mālohi mo e ivi ʻo e mate, kamata pē ʻene moʻui, ko e kamata ai. Ilifia ʻa Sailosi mo e manavahē kātoa e kakai mo e vālau e fuʻu kakai ko eni. ʻE anga fēfē ke hanga ʻe he tangata ko eni, ʻa e fuʻu fili fakamuimui ʻo e tangata ko e mate, mo e matapā ʻo e mate naʻe manavahē ki ai ʻa Tēvita, Solomone, ko e konga e fuʻu ʻava motuʻa, naʻa nau manavahē ki he mate. Pehē ʻe Solomone he tohi Koheleti, muna e meʻa kotoa pē ia. He ko eni te ma fononga fakataha pē māʻoniʻoni mo e angahala, koloaʻia mo e ʻikai ke koloaʻia ʻi he matapā ʻo e mate. What happened after the death? Hanga ʻe Sīsū ia ʻo tali e fehuʻi ko ia he ʻaho ni. Tautolu ʻoku pekia tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko e tui ʻa Sailosi ʻi hono kiʻi ʻofefine. Pekia tui pē. Ko kinautolu ia, ʻikai ke nau mate kinautolu ia. Mohe. Pea fēfē leva kitautolu ia ʻoku pekia taʻetui? Fēfē leva kitautolu ia ʻoku pekia, ʻikai ke tau ʻilo tautolu, ʻikai ke tau tali pe tau fanauʻi foʻou ia he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Meʻa ʻoku ui ko e mate. He ʻikai ke ngata he mate ʻa e sino, fakamatelie, mate mo e laumālie, everything. Ne? ʻAlu ia ki heli. He ko e tatau talanoa ki ai e folofola. ʻOua te tau manavahē, kau malanga, hono talaki, pea mo hono fakamoʻoni ʻa e moʻoni ʻo hēvani, pea mo e puleʻanga ʻo heli, ʻa kinautolu ʻoku mate ʻoku ʻikai ke pekia tui ki he ʻEiki ko Sīsū. ʻOua te tau manavahē, tau talaki, tau lea ʻaki ʻa e moʻoni e folofola ko ia, fakatatau ki he folofola ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke fakakoloa pe fakatauange. ʻOatu ʻa e folofola ʻa e ʻaho ni, tauange fakalotolahi atu kiate kimoutolu ngaahi veesi malanga, he te mou lava fili pē ngaahi veesi malanga, muʻa ʻaki ngaahi veesi ʻoku folofola tonu ʻa Sīsū, ʻe fele ʻa e koloa. Foʻi ʻiveni ʻoku ua, talanoa ʻoku taha ka ko e ʻiveni ʻe ua, meimei ke nofo pē ha malanga ha tokotaha ia he foʻi tui mo e fanongo talanoa ʻa e fefine ʻau toto. Nofo pē ʻa e malanga tokotaha he tui ʻa Sailosi, neongo kuo pekia ʻa ʻene taʻahine, ʻena kiʻi ʻofefine, ka ʻoku kei lava pē ia he taʻataʻa pea mo e tui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke mate, naʻe mohe pē ia. Foʻi ʻiveni, foʻi talanoa ʻe ua. ʻA ia mo hono ngaahi himi, 569. Tokoni kotoa pē ia ke faʻu ʻaki ʻetau malanga ʻi he lēsoni ko eni. Fakalotolahi, fakatauange kiate kimoutolu, tokoni atu ki heʻetau malanga, kae meʻa tēpū, tokoni fakalaumālie. Hangē ko ʻetau ako malanga, ke maʻu maʻu pē ia, ke ʻuluaki touch hotau laumālie, ke ʻuluaki fakakoloa hotau laumālie ʻa kitautolu kau malanga. Firstly, ke fakakoloa kitautolu pea ke toki ʻalu leva atu ʻi he tuʻunga malanga, ʻe fakakoloa atu ho vahevahe, he ko e lea mei loto ʻo e laumālie ʻe ono ki he tokotaha kotoa pē kau fanongo malanga. Fakatauange ke aʻu atu ʻetau folofola ʻaho ni, fakalotolahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kau malanga, meʻa tēpū, ʻofongi maʻu pē kitautolu, fakamahino, tau fononga tui pē, ʻi ai e ʻaho ʻoku tau pekia, ʻikai ke tau mate tautolu, tau mohe pē kitautolu, ʻe ʻi ai e ʻaho te tau toe tuʻu hake ʻo maʻu hotau kalauni ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, tau fanongo, fanongo lelei ʻaupito, fanongo ki he malanga, fanongo ki he talanoa, fanongo ki he ongoongo lelei ʻo Sīsū Kalaisi, pea ke ala pē ki he kapa hono kofu. Ala ko ia, fai ʻaki pē hoʻo tui, fai ʻaki pē hoʻo lau folofola. Ko e hā e kiʻi lotu te ke lava, ko e hā e kiʻi lau folofola, hā e kiʻi taimi ke ke nofo ai mo Sīsū, te ke moʻui pē koe, ʻe māʻoniʻoni pē koe hoʻo tui ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu, ke ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata ʻo hangē ko e siʻi fefine ʻau toto. Fakaaʻu atu ʻetau folofola ʻaho ni, kelesi pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakalotolahia kitautolu. Fai ʻaki ʻetau ngāue, tauhi ʻaki hotau fanga kiʻi fāmili, tauhi ʻaki hotau ngaahi fatongia he siasi, he fonua, he puleʻanga. Fai ʻaki ʻetau ako, ʻa e meʻa tēpū, fai ʻaki, fakamālohi ʻaki hotau moʻui fakalaumālie, fakafoʻituitui, ke tau aʻusia e puleʻanga ʻoku tau fononga ki ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina e folofola ʻo e ʻaho ni, fakalotolahi ʻa maʻa kinautolu, meʻa mai ko e kau malanga, kau faifekau, kau sētuata, kau akonaki, kinautolu kotoa ʻoku manako fanongo folofola, ʻEiki, fakatāpuekina e folofola ni kiate kimautolu. Kātoa pē ʻoku mau fanongoa, fakalotolahi ʻaki ʻemau moʻui, ʻio ke mau tui pē, hangē ko e tui ʻoku fai ʻe Sailosi ki he toʻa ʻofefine, pea ke mau ala pē ki he kapa ʻo e kofu, ʻaki ʻemau tui, lau folofola, fononga fakaʻaho pē mo koe Sīsū, ke mau hangē ai ko e siʻi fefine ʻau toto ko eni, ke mau maʻu ai e moʻui, mahuʻi mai ʻa e koloa mo e kelesi ko ia, ke mau ʻinasi fakaʻaho pē ai, ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻoku mau maʻu homau kalauni he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuekina kinautolu kotoa pē siʻi meʻa mai mei ʻapi na, mo e ngaahi lotofale kotoa pē, siʻi fofonga e ngaahi tamai, ngaahi faʻē, siʻi ngaahi fāmili. Tāpuekina e platform ʻe Tao pē mo koe Sīsū, hokohoko atu e ngāue ko eni ke fai hono akoʻi mo hono kinikini ʻa e moʻoni ʻa e folofola, ʻaonga ia ki he kau malanga mo e kau ʻamanaki, mo homau laumālie, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau lotu mo mau hū he huafa māʻoniʻoni pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.